म्हारा तो लहू जलन में है। हैं? हाँ। कई बार हो जे है, कुदरती है। दो जने घूंट मार के रेल में बैठ लिए। रो लूंगा फिर, तेरे के छाती पे चढ़ के रोऊंगा? दो जने घूंट मार के रेल में चढ़ लिए, आपस में बतलाए, "न्यू या रेल क्यूकर डटे?" "न्यू" बोल्या, "डटे।" "न्यू" बोल्या, "क्यूकर?" "न्यू" बोल्या, "कै तो कोए स्टेशन आ जे उस टाइम डटे।" बोल्या, "ठीक।" "अर कै इसके कोए तलै आ जे उस टाइम डटे।" बोल्या, "ऊं नहीं डटे ना?" बोल्या, "ऊं भी डटे या, चैन खेंचण के भी डटे।" बोल्या, "फिर चैन खेंचांगे।" बोल्या, "कै रपिये ले रहा है?" बोल्या, "25 है।" बोल्या, "50 मेरी गोज में। चैन कोनी खेंचदे।" बोल्या, "क्यों?" बोल्या, "लिख राख्या है, पर्याप्त कारण के अगर चैन खींच दी, 250 रुपये जुर्माना, 2 महीना की कैद, एक दो तमाचा भी लाग सके है।" बोल्या, "तू चैन खैंच ने।" चैन खैंच दी। आया गार्ड पूछण, "चैन किसने खैंची?" उनके गाम का एक बनिया बैठा था, उसका नां ले दिया, बोले, "इसने खैंची।" इब गार्ड उस बनिए ने बोल्या, "चैन तन्ने खैंची?" बनिया बोल्या, "जी मन्ने खैंची।" बोल्या, "क्यों खैंची?" बोल्या, "जी इन दोनुआं ने मेरे 75 रुपये खोस लिए।" सुन रह्या था, 25 एक पै, 50 एक पै, वो भी तो उसे डब्बे में था। इब गार्ड ने ली तलाशी, उनपै 75 रुपये पाए, दो मारे उनकै थप्पड़ अर चले गए। उनके जांदे वो पीओड़े बोले, "अरे कराड़।" "हाँ।" "म्हाने कद तेरे 75 खोसे थे?" बोल्या, "मन्ने कद चैन खैंची थी? अर," बोल्या, "फिर थारे के तोटा है, थारा 250 आळा काम 75 में करा दिया।"